Parce que ɗum ɗo ko goo yawri ni quoi. Billa yawto na woni. Min mi hakkino haa mi ronki, anndu a alanaɓande ndiyam mi yaha mi looto. Mi ɓananaa lan mi ñaama. Mi jooɗike ɗo ɓuri 2 heures tan lan jooɗi lan habbi ma, lan noddude ma, numéro no sonde tout, tout, tout. Y a occupation quoi. Ni. Min ta lanɗo lanɗo min numa. Ta lanɗo lanɗo. Ambo ɓanantaa lan ndiyam mi looto. A faalama jokkugol ko buumi quoi, en fait. Anndi le ko ɗum ɗo mi alano ma dolude, min ma, min, mi yiɗaa debbo fijoowo de. E, mi haalante on, mi yiɗaa debbo fijoowo de, sa fuɗɗike fijugol ɗum non kisa. Sa faalama fuɗɗagol ɗum non kisa, sa faala yo ƴetta valise ɗin, piiji ma ɗin, hoota kamo, ko ɗum non ɓuri ma ɗum annanade. Ko ɗum non ɓuri ma battade, mi alanaa ma. Na woletaake e dewgal on. Depuis mi ari ɗo, depuis 2 heures, tawa jooɗi lan habbi ma, nda, ɗum anni. Na yaafon. Na yaafon. Na yaafon. Mi yiɗaa sifa ɗii ɗo piiji. Na yaafon. A fenu, waɗu piiji ɗin fof, mais fenu ko ɓe moodi ma doit artude ɗon. Yo tawi ka nder suudu. Ta jaɓu jamais moodi ma luttama ka nder suudu. Mi arino ɗo lan faalaa ñaamugol, lan faalaa lootaade. Ɗanumaji. Na hannde si waɗi on. Ko a faalama suttugol ɗin piiji quoi. Fenanaare ma dey. Aha. Continue tun. Continue tun. Ya fa yawno ma hanga ndiyam ma. Yaw. Taw ko jooɗo an 18 heures ɗum anno, ma 19 heures ina no artude ɗum. Bureau en. Naam. Haray ko winndonti on ɗo. Ɗi Salma ɗo. Ɓay Salma, Salma sanji few, few, few. Min oɗo, ni ni o yaltay, o waynotaako lan. O waɗay piiji ɗin ga fop. O haalantaa lan. Ko si mo faalaa o defa, si o faalaa o acca ɗo. Change mi anndaa noon si tawi o faalaaka yo min haɓ. Parce que min mi faalaaka yo min haɓ. Depuis min jobbindiri haa hannde, mi piyaali mo. Min faalaaka yo yara haa hewta toon. Si mi ardii gaa kadi e goreeɓe am, o mettinanay ɓe, o manque ɓe respect yeeso an quoi. Si min ni ma yo ɓannan ɗo goreejo an ñiiri, maa ɗum yo addan on tigi si no darade na ala. Ko min ni mo yo ɗum annoy na ala harale no woodi. Hersina lan yeeso maɓɓe. Min non ɗum non mi ronki ɗum non. Hino mo ɗo, yo haalu. Si tawi mo faalaa men wondu, o wona comme no woowiri non, awa si tawi wujikkuɗo ko nguɗo faalaa waɗugol entraînement, min mi waata supportugol ɗum ɗo, ko ɗum ɗo. Hannde kadi, mi waata supportugol, waɗi mi noddi on, min ni mi expliquana on taw quoi. Salma. Nani fo moodi ma yewti ko. Ko non woniri? On toon fo ko ɓe yaafo lan. Ko non woniri jakane. Yaafanee lan ne. Ko non mi ne'ir ma. Ka non ko non mi inniri ya ɗoftoro ka dewgal ma. Mi innaali si o inni ya waal daragol, ya waal daragol. Ko honɗum ɗimmooɓe makko aranta ka suudu ga. Inna ma ya ɓannan ɓe ko ɓe ñaama. Tuubina Allah harmina. Fuɗɗo ko wowa nani. Tuuba moodi. Woni, mi ittanay mo tun, waajo ɗon mo, si goreeɓe amen ari ɗo, wata jaɓu manque walla respect. Parce que min goreeɓe amen fof, ɓe apprécie ay ɓe mo an, arɗo ɗo o apprécie ay mo, inna ay mo foti, mo ay ɗo foti ko ɗum hanti. Mais si tawi jooni noon o manque, jooni o manque ay ɓe respect, jooni waɗi haa goreeɓe amen fof fayda ɓe arata ɗo sabu makko, parce que ɓe aray ɗo ay o considérata ɓe quoi. On seetinay no. Ay no, no satti, ah. On seetinay. Goɗɗo kala ko no ko ma wonda e yimɓe. On faami ka. A wondaali e yimɓe ɓe, pellet naange kulle ɗe wonda. Pellet iɗa anndi ko, ko e jooma yimɓe. O suusa yiide ɗo goɗɗo ara fuɗɗike nde wonno ko ni, oɗo ko ni o qualifié on tigi, na oɗo ko ni, oɗo ko wattitiri ni sellu, oɗo selluma. Goɗɗo ko ma wonda e yimɓe. Debbo moƴƴo ko mooɓoowo. Voilà. Mooɓoowo jamaa, wonaa lancoowo. Pellet min wonaa ɗum min yiɗi. Onon esiraaɓe yaafee. Ɓay tun ko min, min kadi woni fii makko, mais yiide ɗum ɗon hakkunde yimɓe. Fii Alla muññee taw seydi nani. Wallaahi. Onon taw jogitewol gacce. Wallaahi. Anndi nde wonde hoore makko nde memmi non haray ko ɗum. Wallaahi. Non. Wallaahi. Tawa lan ka suudu jooni. Sikku a nani. Wallaahi. Awa esiraaɓe, ñalla e jam. Woɓɓe way hay son ɗowtal la. Kanko tigi yo aro ɗowtal la. Kanko tigi yo aro ɗowtal la. Baba, accee fellani lan. O sutii lan. Tiiɗi. Ɓay na fiya bu humuɗo. Mi haalante ɗoo huunde wootere. Ko suuɗinoo kon. Ko suuɗinoo kon. Anndike. A nanii ɗum? Min a hulɓintaa lan hannde, a hulɓintaa lan janngo. Si a hulɓinay ko Salma jokkuɗo ma. Min hay finkaari mi dogaali. Min ko mi waɗɗo guerre 78. Min haa hannde mi hulaali banndi. Mi hulaali yiitere banndi. Mi haalante huunde wootere. Yiitere ko nde wojji wo ko ndiya yalta e mayre na ƴiiƴan de. Mi yeete ɗum. Min guerre Sallon nden. Foppu dogu no accin mi Sallon. Kempu ka annduɗaa ɗon. Guerre on waɗɗo ɗon mo annduɗaa guerre waɗi. Min, mi luttuno e on guerre, mi woni toon haa guerre fermi, si mi ari. Ɗum fof ko anndingol ma, min hay so a waawanaa ɗum. Salma, ko wonnoɗaa kon partannaade, inna hiɗa hulɓinde, ma inna aɗa sonkude, ma inna hiɗa waɗde piiji. Moodi makko a waandi. Jooni waɗu ko waawɗaa kon. Waɗu ko waawɗaa kon. Ɓaa men rewi kene e gunndoo, fiya selu ko jiw. Fiya selu o ka dewgal makko. Ɓay mi wonaa, wonaa an jombi mo. Siɗa hiɗi goɗɗo ko yaa jombu mo. Kono hiɗaa goɗɗo, haa ko yo njaatondir. Gay non ɗon, inna a bonnay ko jombaaɗo dewgal sunna e farilla, ko fenaande ma. Siɗa faalaa jooni, a yaaray ka leydi. Siɗa faalaa a ƴeway ka kammu. Mais moodi makko anndi, ɓe seedaali dewgal ngal ɓurti moƴƴugol. Ko ɗum yari anndi ngon. Si donkaaki non yo toƴƴo yeytugol ɗon hannde ɗon. Ñande yeytuɗaa ɗon, ko settande prison waɗɗaa. Mi ombete kam habba. Santa, si Allaahu na ko ñewni je. Ono ala sukkude. Min, mi waɗete santan ka mbabba an. Ono ko yimira. Ɗan ñiddi, ɗan ñiddi ɗa ɓuri kabide. Ono ko yimiraɓe ñanneɓe billa walla. Min si ko mi ñannejo hara no hay ƴiyal lutta. Ko janneɓe, mi ñanne nana. Ko ami fuɗɗotono ñaamugol tan. Tuma yimiraɓe sike janɗi gite. Tuma yimiraɓe janɗi gite da. Mo yiɗa on, mo yiɗa mo soppa, tuma soppa ɗo ko ñannejo ɗo. Si a yii gorko mo alaa golle, si wonaa ñaamugol waaloo, yaha wujja yimɓe, sonja yimɓe, lorra kawte mum. Anndu wonaa. Awa, mi naɓana on message. A wonaa ɓiɗɗo gorko. Message. Miɗo habbi, nani? Ok. A faala ko jooni watta. Min a hulɓinaali. Tout ça, il y a. Aɗen, ɓiɗɗum wadde. Ko honno suuɗuɗaa lan? A haalanay lan ko suuɗuɗaa lan kon ka, a accay haa mi découvrana hoore an. Si mi découvrani hoore an, naa ko sikkuɗaa kon. Parce que mi remarquima, mi remarquima jooni. Téléphone maa sonay tun. Sey, silan non, ay mi ka yeeto. Ya ngurnguruɗa arta joɗɗa. Jemma ka téléphone ndeɗa waalo woodi. Téléphone maa ko silencieux waɗataa. Des fois mi yiyay kam e écran téléphone maa no huɓɓa jemma o fuu. Fuɗɗike ko boni. Ko laaɓi laaɓi o, e soomude e goɗɗo nini. Wallahi a fuɗɗike gelaaɗo. Ma anndi, ko piwoyi. C'est que alaa ko watta ko mi annda. A faami? Hay mi yiɗa tun goɗɗum, min ka pensée ma mi fijata. Haalana ko ɗum tigi, tigi, tigi suuɗuɗaa lan. Monsieur, kono saga mon foday ma. O yaafoto. Du coup, mi foda ma, mi yaafoto ma. Arayde jokkude worɓe ɗa, trompude lan. Astagfirullah, naa fii ɗum de. Ɓe mbi mi naati kam mon ɗo. Mi jokkaade. Jooni haalu ko suuɗuɗaa lan kon. Sin tawi ko ko mo wata ma yaafaade, mi yaafoto ma. Ɗum naa problème non. Parce que miɗan sikkude wawata wondugol ɗo suuɗindiren piiji ɗin quoi. Problème ma ko problème an. Problème an ko problème ma. Ko sikkude. A heɗiti ma quoi. Monsieur. Fii. Ma he. Haalu. Ko fii Yams. Yams, Yams. Goreejo mon Bili Ba. Hombo Bili? Bili. Bili. Kero wondi. Naa fii ɗum de. Awa. Seeɗa. Yamsa. Mi wonduno nayi ɓiɓɓe.